Bueno, wa'ats nxëëw Juana, Juana Rodríguez Vázquez. Yaa ëjts ntuny yaa ëxpëjktaajk ma yat xëëwë escuela Xaam. Yë ëjts mëët ntuny yë mutsk una'jk yaa ma yë ëxpëjktaajk yëk mëëtë. Jade'en yë ayuujk tsëkënyë ka'a ëpëy ja yë una'jk tukajpxnëtë, koo tsa jade'en ëwtë, koo tsa jade'en kuyattë, koo tsa jade'en myatyowtë, putëjkëp tyëp, yë'ts tyim tyojkëyëp koo tkajpxtëp. Ka'a yë tyëk tsa ja'ay nëmëdowtëp, ats ja tsyojk, ats ja y'ääw, ats ja wyinmaany tukjëkyujkëtë, ka'a ja'ay nëmëdowtë, porque yë nëmëdowtëp mu'u, pero ka'ap tkajpxtë. Koo ja'anay señor Palemón, koo una'jknëm ëjts wënaty, ka'anëm ëjts tëë ja nya wënaty ntuny. Koo yë ëx 11 ämpë diciembre, o este diciembre, atyë ap ma atyë ap tuntëp, a pues jap ëjts tsa señor ojts, jap ëjts tsa ojts nnëjkx, ka'ap yë ja'ay. A pues ojts myëtu'ukëk ojts yë wyaampat, mëdoow ko yë yëjën. Ma ja yutyë jap në'iy, koo ka tyaka jade'en katsey, koo ka yëk wëpy, koo ka tëë jëën kubëty. Pero wa'ats ëjts tsa ja yëjënan mëdoow ko yë nëmëdoowyë mëti tëë tyim jyatpë, tyim kyubatpë. Tyam ja abat në'iy, tyam yë ëxpëjkë në'iy mëtinëm ëxpëjkam, tsa tet, uk ma yë në'ënë yë letras, ma në'ënë nayde'en yë tamatyo'on, mëti tam jïm números, ma në'iy ma ja tyak ja'myets, ma tyak kat mas tuty, ma në'iy nayde'en yë et naxwiiny koo kyojpk patyë, uk këx jadu'un. Pues jap xa wi'inmaany nyajajatmëtë, koo ja jade'en nyëjkxon tyëk tsuunë patyë, ats jap tsa nayde'en nya wi'inmaatyak, ti tsa jukyajtën nëyë'ëyën uk ti tsa kajotyëkëyën. Ja ats ja nyë'iy mëku'uk. Ats ja mëti yaa nyëwintsën ajtëp yë ëxpëjkë Sor Marta. A ëjts an tëjën ojts tukmëtëy, yë ëy tsyu'unëp, yë'ts meets jaj pëktaak wi'ix jap, wi'ix jap suty je'e yëk pëktaak ja abë në tsa jap i'iy. Koo tsa mutsk kat mëdowtë, koo tsa ëxpëjkpë patmëdowtë, koo ja abë tsuunë myë'ëy, ets tsa myëntë tëjën ëxpëjkpë. Koo tsa yaa xpatmëdo'o'ejtnët, ats meets tsa nayde'en tëjën xjotyawnët. Koo ja jatëkojk xa patmëdo'on, este, yë patmëdo'on, tuka'atyë mëdow xap nayde'en radio. Pues ta xonda'akyëm tsa i'iy yë ja'ay. Tsojkëp xa ka wënaak, we'en tyëk në'iy yë mëti jëts ja'aw myajtsëda tsënaayën, xa'ijty tsënaayën. Uk we'en tyëk në'iy yë tyi tsëp myëduntëp xa yë pujx, mëti tyam tunk patnëp, tyi tsëp mëduunëp, yë'ts ka'ap wënënëyëtët, uk pawi'inmaty ti tsa unk teety unk taak yu'una'jk wa'tët xëtët, pero en ëjën tëjën wa'ajën tunën. Ats ja na kajpxtët, bueno, pën jatyë mëtsojkëtëp, ats ja ëjën kajpxtët, uk teetytë, meets mëku'uktë, meets ayuujk ja'ayëty nëduki'iyë, pën jatyë ayuujk ja'ayëty. Pues we'en jade'en ja yën ja jutsën tyëk pëktaak. Ats ka'a wan ja ayuujk nyëpudëkëyën, tanto meets pën yë ayuujk ja'ay yë tyajajtëp, kyajpxtëp, ëjts como yëk ëxpëjkpë, uk unk teety unk taak, pujxkajpë, tamuktyë tsëk.